Bienvenue. Bah, comme toujours, hein, bienvenue sur Kanal Austral. Alors aujourd'hui, petite intro au bureau. Donc, le décor s'y prête bien. Cette semaine, en petite cuisine, ouais, une petite cuisine, bah, petit sauté de porc aux légumes, accompagné, bien entendu, du riz, et avec un petit carry poulet. On change pas d'équipe qui gagne, c'est la base. Donc, on nous laisse le petit carry poulet juste à côté. Ti la di pa ti mèt le tablier de Toto en exposition parce que même petit truc de dessus qui marche plus, elle dit comme ça, comme il marche plus, donne Toto le tablier et mettre ça là en exposition là-haut. An tou ka, zordi, moin, mi fé pa rien. Ouais, mé aspé ki zordi, mi film pa, mi mont pa, mi koz pa, mi fé pa rien. Poukoi ? Parske zordi, mi néna Mésyé Ignace Almar, li lé avèk nou talèr, li ariv dan in ti linstan. É mi sa zoué in pé avèk li, mi èm tèlman lé morso de Ignace Almar. An tou ka, moin, kom mi fé di spor la kaz é ke mi pran mon tapi roulan, mi mèt, mi roul, mi pran mon ti iPod, ou, koman i apèl sa, iPod mèm ? AirPod. AirPod, ouais, mi mèt dan mon zorèy é mi ékout rienk Ignace, Ignace Almar. Zot i koné Ignace Almar, zot, hein ? É bin, se soir, nou néna Ignace Almar ki sa vni shanté in ti pé pou nou. Donk, sé pou sa ke Christelle, bin, va fé lémisyon de kuizine dirèkteman, voilà, parske nou néna in ti poulé, mi koné pa. Toto, koman sa i fé le poulé ? La di amoin in ti kari poulé. Épi apré, néna in ti soté de pork o légim avèk Toto é Patrick, bien sir. Koman sa va, Patrick ? Sa va. Alor, zordi, i paré ke sé in ti soté de pork o légim. Oui, o légim. Lé bon, la, ma vi Toto la fine komansé la, la osi, hein. Sa sé dé filé, sa, fo filé. Mé ouais, hein, mé lé in pé mélanzé, hein, parske ma la pas shevé laba, hein, li lé, koné, an fin de soiré, konmsa, li la pran bonpé zafèr, li, hein. É donk, la, ma la pran sèt térès. Hein ? Lé bon, la, ma pran in ti soté, lé bon. É pou in ti soté, fo koup sa dousman, dousman. Hein ? Fo koup dousman, fo koup dousman, fo koup ali fin. Bin, sé pou sot. Kan li sot, fo koup fin, alor. Hein, lé bon, alor. Bon, ma vi nou fine komansé in ti pé, té la. É bon, Patrick osi parèy. Hein, la fine komansé. Oui. Légim, hein. Soté de pork o légim. Fason shinoi. In ti pé, oui. Ti vé dir, sé pa kréol, sa ? Sé pa kréol, sa ? Non. Bin, lé bon, la, mi lès azot, alor. Hein ? Sé zot i komans bonèr, zot, la, soir. Bin, pou fini. I pèrd pa le tan, hein ? Hein, non, Ignace, li vien talèr, la. Hein ? Bon, Ignace i kuizine pa, li, hein, li va fé la mizik, mé li kuizine pa, hein ? Voilà. Ignace, la. Hein ? Èske Ignace na kayas ? Ignace na kayas ? Mi koné pa, ou domann ali talèr. An tou ka, Ignace la di konmsa, i mèt pa safran dan le brèd mouroum. Hein ? Sé sa. Sé la ropriz. An fèt, ou koné ke kan Jean-Paul Volnay la ékri sèt shanson-la, li la donn a Ignace a shanté. Ah. Sé Ignace la shant se morso-la. Hein ? Ah, li la pa fé lasasin ? Non, li la pa fé lasasin. Mé donk, li shantera pa sa se soir, parske se soir, li shant pou nou Lalo, ankor Lalo. Ah bon ? Hein, morso de Jean-Claude Gaspard, li shant Kari Bichik pou nou, li shant Titine pou nou, é apré, li shant in morso ke tout le moun i èm, é lé d'aktialité aktièlman, li apèl Le sirk politik. Ouais, mé di ali bishik la poin. Bishik la poin la, bin ouais. Épi apré, lé an stand-by, parske i pèsh pa bishik aktièlman, la. Lé intèrdi. Intèrdi par le gouvèrnman, hein, pandan 6 moi minimum. Hein ? Isi, konmsi gouvèrnman fransé i koné si na bishik, si na poin. Hein. Bin, d'apré ou. Alé, parèy, la grèv. Hein, ouais, tout la popilasion lé antrin fé la grèv. Ou na bann zéli, na bann parlemantèr laba. Akoz bann zéli i défann pa tout sa la ? Hein. Sé konm, sé sa, mi di, isi la, tout lé a lanvèr. Ah bon, i marsh la tèt, ou vé dir ? Bien sir. Ah bon ? Ou néna bann dépité, ou néna bann sénatèr. Azot sa parleman. Ouais. Azot doi diskité. Ba oui. Zot lé la pou sa, zot. Sa i mari in boush la bout, alor. Bien sir. Bann boush la bout, sé pa koman, la. Mé zot la pa bézoin fé sa, mé solman le bann popilasion, zot i sit anba. Ouais. Kan zot i oi bann i fé pa rien. Ouais. Zot lé oblizé fé zot mèm. Hein, hein. Mé apré tout sa la, ou vé, kan zot i koz, zot i di zafèr, ou vé pa la, ou mèm. Ah la la. Tout le moun lé kouyon. Bon, ah, ouais, voilà. Ouais. Parske Malo la di konmsa, li rès sur le koin zordi. Parske isi, sa i zoué avèk moin talèr avèk Ignace laba, hein. Donk, sa sera aux images et au montage ce soir. Alé, à tout à l'heure, hein. É vien pi oir moin se soir, mé an vakans. Sé bon ? Salut, on va voir Ignace. Ignace aujourd'hui. Ignace aujourd'hui, ouais. D'accord, hein. Ah, tu fais de cuisine aussi. Ouais, hein ? Christian, il va l'accompagner, hein. Christian va l'accompagner. Il a amené sa guitare spéciale. T'as ramené ta guitare ? Fender, Fender. Eh ben, dis donc. Putain, je connais pas. Ah, tout le temps, je joue aussi mon guitare quand on vient ici, mais là, aujourd'hui, ça, je joue un peu de guitare. Non, en fait, là, mon doigt, il est pas habitué, bon, gros, gros monstre. Ah, ou lé in pé délika osi, ou, solman, hein ? Ah, mi voi, mi voi, out doi lé délika. Ben, lé bon. Moin, ou pa mon ti doi, koman ou sava, donk ? Mi voi, mi voi. Aujourd'hui, c'est un sauté de porc aux légumes. D'accord. Ok. Et après, pou sat i manz pa porc, hein, ma di Richard décongeler un petit peu de poulet. Oui, j'ai, Simone, là, a décongelé le poulet, là. Ah, c'est décongelé, le poulet, hein, parce que c'est des coqs qu'on tue et qu'on laisse là dans le frigo au cas où, hein. Ouais. Isi, lé toujours bien servi. Lé toujours bien servi. Donk, si ou néna in meni, ou manz pa, ou néna toujours in ot afèr a koté. Voilà, voilà, hein. Sauté de porc aux légumes. Et c'est Patrick ki sa fé avèk Toto un petit peu. D'accord, d'accord. Ben, la fine komansé. Zordi, mi fé pa manèv, moin, la. Ou fé pa manèv ditou ? Ah, non, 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 non. Lé bon, alor, ok. Le gran shantèr vien, épi Ignace. Ignace. Donk, nou va okip anou de Ignace, voilà, voilà, hein, épi apré, Richard osi va okip anou de la teknik, hein. Oui, bien sûr. Épi apré, Toto avèk Patrick va okip ali de la mizik. Comme d'habitude. Ouais. Non, non, de la kuizine. Voilà. Lé bon ? Lé bon. Ok. Bon, mi sava, mi lès azot mèm, alor. Ok. Alé, tout à l'heure. Bonjour Patrick. Bonjour. Ou lé bien ? Sa va. Ou lé bien, mi lé bien, mèrsi. Kosa ou fé ? Voilà, sé in pé légim. Légim. In pé légim pou fé in ti soté. Kèl légim sa ? Sa, le vré brèd shinoi. Sa, le brèd shinoi. Shinoi. É koman ou koné ke sé in shinoi ? Bien sûr. Tout sa. Pran dé ti bout zinzanm dan la four, la. Ah. Ben bon, tout la koté. Ouais. Donk la, kan ou kas le, anfin, kasé, détéré le zinzanm. Lavé. Ou lav ali. Apré, ou nétoy ali in ti pé. Ou rap le zinzanm. Ou la vi koté i dépas la ? Hein ? Ou la vi koté i dépas dan marmit la ? Oui, la dé gran pat, la dé gran pat, tout sa. Oui. Donk, dé gran pat, hein ? Sa pa. Pat, pat, pat. Ah oui, la pat, la pat, li vien pa. Je connais pas. Ah. Sa, Charline i vien pa. Sé moin ki manz la pat. Sa bol son pat. Oui. Sé moin ki manz la pat. La dégaz, bon. Sa fé la malis, la. Moin, mi koné pa, hein, koman. Ah ? Moin ki manz laba. Moin, sé pa. Ben bon. Hein ? Lé bon. Alé, anvoyé. Sa bon, oui. Sa bon, fé la. Kan mèm. Sa, sé bon, la. Sé bon, la. Sé la ke la sos. La mèt zoignon dedan. É la pa atann amoin. Li fine kour amoin. Bon, alé. La viann fine bien frit. La fé frit in ti pé lé zoignon dedan. Bon. Plé, hein ? Mé ragard in pé mon bougié. Sa, sé koi sa ? Le ti mélanz. Lay, zinzanm, in ti pé piman. Ma bien vi le ti pé piman la. Sa i bat la boush. Sa i bat la boush, sa, koman i di, hein ? Sa pran. Krak le fon. Ki rod ? Ki ? Sivadji, Sivadji lé an poz. Hein ? Lé an poz. Non, lé kan mèm pa fé sa, hein. É ou rajout tomat koman, alor ? Toto, ou sé mal ékri Sivadji, pou rajout tomat. Ay, ay, ay. Ou va parti rod le tin, alor ? Le tin. Le ti soté, sa fé avèk koi, sa ? In soté mélanzé ? Mélanzé. Mélanzé. Kèl viann ? Mé san viann. Ah non, la viann. La viann koshon. Eh, la viann koshon, alor. Donk, Toto, i asézone in ti pé pou ou. Toto lo komi zordi. Alor, du coup, kèl kalité légim néna la ? La karot, la karot, la bène, kourjèt. Courgette. Attends, quoi, là ? Ça, c'est quoi ? Et ça, c'est le restant. Ben, ça, monsieur le patron. Ouais, ça, c'est poivron. Poivron. Épi in ti pé lay, lé zoignon. Apré, néna la viann, apré, néna in ti pé tout. Sé sirtou la viann, fo pansé, parske sinon, sa na tro légim. Oui. Alé, la, kosa nou fé ? Alé, oui. Fo kui in ti pé. Fo kui in ti pé. Apré, ou tir dirèk. Apré, ou tir. Sèl, sèl fin, poiv, sèl. Kosa i mèt dedan ? I mèt sèl, poiv, sos d'uit, siav. Mé bon. Non, non, le por. Le koshon. Voilà, fo fritay in ti pé. Pé par pé. Alor, fé bien fritay ou pa la ? Pa tro. Oh, parèy bann vré ti kuizinié shinoi laba. Shinoi noir, shinoi noir. Shinoi noir, ben. Ah, mé mi lé pa shinoi. Sa i lé, kouna wa. Ah, mi lé pa. Ben, fanm, vien ou la. Ah non, si, Annie. Oui, pasé. Pa par isi, ton gro sèr. La polis lé tro loin. É lot fanm la pa pèr. Sa va trouvé lé risk an tout tan. Sé pou sa ti gramoun. É sa na pa lé kou. La dawa émisyon la. Ah, on vérifie le poulet, c'est bon ? Du coup, on peut observer maintenant la cuisson et la préparation. On peut voir que la couleur rougeâtre qui ressort, on appelle ça la tomate. Sa, la tomat, lingrédian sekré. Avèk Maria, voilà. Konpri sak ou la di. Non, mé demoun la konpri amoin. Dakor. Zot la konpri, mèt in pous. Sé sa. É du coup, voilà, la, nou sa lès kui, apré nou sa pèt le bon. É apré, ou mèt la not final talèr. Sé bon. Fo gout la marsandiz. Fo gouté avan, pou èt sir ke lé bon. É, lé sho, oui. Mé lé bon. É la, di aou zis ke lé zis frit. Ouais, ouais. Asézoné, frit. É mèt ankor le ti soté tout avèk la. Sur un 10 sur 10. On valide. Lé pré ? Prèsk pré. Erèzman, ma prépar amoin, oui. Alor la, du coup, i sa romèt tout la viann avèk. É la, i romèt le karot desi. Alor, fé kui in ti pé sa. Donk, du coup, la, lé bon, la. Apré, in ti pé lay, zinzanm. É la, ou sa romélanzé. Lé kourzèt ki vol. La, apré. Sa, sé le koton de brèd. Sé le koi ? Koton de brèd. Le koton de brèd. Koton de brèd, alor. É in ti pé siav. In ti pé siav pou donn in ti pé lo gou kan i mélanz. Parske la viann té fine bien asézoné. Lé bann légim, fo lès in ti gou légim. La sé lé fèy de brèd. É bin, i zèt pa rien. Ou na lo fèy, ou na, hop, sou lé flou. Tout lé bon dan lo koshon. Tout lé bon dan lo koshon. Tout lé bon dan lo brèd osi, non ? Donk la sé lo fèy de brèd. Lo brèd i pran tout la plas, sé bon ? Ah, sa va, i ariv. Ouais. Apré la viann i arpran son plas. É la sété lé poivron. Poivron. Lo ti gou sos uit. É apré la i touy, i touy, i touy, i touy. Sa sé koi ? Sé la poud maniok. La poud maniok mélanzé avèk de lo. Ouais. Alé, li mèt dedan lé ti poud maniok, sé lé. La fini la. Fo zis mélanzé é apré lé bon a sèrvir. Non, pa dolo dedan. Hein ? Non, pa dolo dedan. Hein ? Gout, gout in bout la viann, mon frèr. In ti grin de sèl. Simone, qu'est-ce que tu fais ? Je fais les pistaches, je fais griller les pistaches. Tu fais griller les pistaches ? Ouais, je mets un petit peu d'eau et de sel un petit peu. L'eau et le sel, c'est tout ? C'est tout. Pas d'huile, pas rien de gras ? Non, rien du tout. C'est grillé comme ça ? Oui, grillé comme ça. À feu doux ? Pour, ouais, pour l'apéro. Ah ouais, c'est pas mal ça. Oui. Alors, les pistaches, comment il est ? C'est super bon, il est bien chaud, il est juste, juste. Juste, juste. En plus. Ah. On a mangé boudin. Mange le boudin. Déjà, le dernier, c'est pour moi, ça. Ah, bataille pas, bataille pas, non, franchement, c'est super bon. In zour, madam Bobal, pa zanti sou problèm kari. Mé li koné ki pou vini, li sé Coco Armani. Sé tapé dan légim, li pansé pou fé plézir son mari. Èl sé mèm Nia Sambo, ba mèm la sos. Katorz lim la lo kousin, ti matiné dézéyé. Si t'arrives à l'eau d'alcool, c'est bon, il est finalement brouillé. Li di a pou fé, li gingn kongolo si sa kontinié. Parapap tou lé zour la, lo pandan sèt zour. Alors, la note. Savoureux, onctueux, tendre. Sent le goût des légumes, des épices, 10 sur 10. 10 sur 10 ? 10 sur 10. Pas mal, alors. Comme c'était prévu. Très bon, parfait. Charline, néna bonpé la pat isi, konmsa. Ah, parske Charline la pankor manzé. Mé parske ma pankor manzé. Sé pou sa, hein, Charline, sé pou sa, néna bonpé la pat. Hein ? La di konmsa, inn pou Nina, inn pou Charline. La pat la, la. Hein, donk, bah oui, de toute façon, kan èl lé la, fo toujour avoir la pat. Bah, konm Nina lé la. Voilà. Voilà. On va partager. Eh, c'est vrai. Ça fait enfant, là ? Ça fait plus enfant, là. Non, mais pour manger la patte, ça fait jolis enfants. Ah, mais elle a deux jolis enfants, hein. Ça fait elle, voilà. Ma marraine, ce sera aussi jolie que la maman, que ma marraine. Mais t'as une marraine. Ok, pas de souci. Jean-Claude parrain ? Ouais, Jean-Claude parrain. Mais bon. Est-ce qu'elle est tatie ? Elle sera tatie. Bon, tatie aussi. Ben, merci bien à tout le monde qui a participé à cette émission de cuisine ce soir avec nous, hein. Et ben, François aussi qui était avec nous ce soir dans l'émission, hein, de cuisine, de musique, et dans tout, comme d'habitude, hein, comme d'habitude, hein. Komsa mèm. Nou retrouv in prochène foi. Nou retrouv in prochène foi, toujour sur Kanal Austral. Kanal Austral. Mé bon, éfèktivman, mintnan, poulé na troi pat. Oui. Non, sé parske, an fèt, kan nou tié lé poulé la, hein, nou mèt dan frizidèr la. Ah non, non, non. Apré, nou pran kat poulé, na kat pat. Na kat pat. Na kat pat. Avèk Toto. Avèk Toto. Mé dopi in kari poulé san pat, sa égzis pa. Banna i di konmsa, kan i manz la pat volay, i fo fé zoli zanfan. Mé koman sa i fé zoli zanfan ? Mé moin, mi vé... Koman i fé ri azot ? Ben oui. Sa i fé zoli zanfan, oté. An tou ka, bon apéti zot tout. Oté, lé bon, té.